सादर जय माता जी री। बलूजी चौंपावत एक महापराक्रमी पुरुष हो, वीर पुरुष हो और साम धर्म रो पालन करण आलो। जिण टाइम में अमर सिंह आगरे रे किले रे मोंयने कोम आ गयो, उणूं पहला बलूजी चौंपावत वचन दियो हो कि हाथियों री बार म्हें रोकों। उणरो प्रसंग है कि अमर सिंह नागौर घेटों री लड़ाई करावता, बलूजी भी खने बैठा, गोपाल दास जी रा पुत्र हा बलूजी चौंपावत। तो एक घेटियो थोड़ो आगो दौड़ गयो। उण टाइम रे मोंयने अमर सिंह महाराजा गज सिंह जी रा बेटा हा जोधपुर। तो कह्यो कि बलूजी, घेटिया ने पाछो लाओ। तो चौंपो महापराक्रमी हो, स्वाभिमानी भी हो, कह्यो हुकम, म्हें हाव कोई घेटिया लावे जेड़ा दियो। अमर सिंह भी पाछो व्यंग्य हूं कह्यो, तो के घेटा नी लाओ जेड़ा हो जणो पछे काईं हाथियों री बार रोको? के साहब, जे कोम पड़े, उण टाइम भोंकार जो, हाथियों री बार ही रोक देवों, पाछी ताकों ही कोनी। अब उणरे बाद में अमर सिंह कोम आयो, अमर सिंह री रोणी कह्यो कि उणरी देह तो कोई लाओ ताकि हूं सती होऊं। जणो बलू चौंपावत उठूं गया और अमर सिंह री देह लेन आया और खुद भी कोम आ गया। उणरो एक बड़ो सजोरो गीत है कि बिजड़ उठियो धूण गिरमेर रो बहादुर, अर पछे अवसाण म्हें कदे पावां, अमर रे बैर पतसाह रे ऊपरां, आगरा लड़ावा कदे आवां। अर अमे राठौड़ राजा तणा उमरा, जूटवा पराई छठी जागां। अर बलू पतसाह सूं बोलियो बराबर के मारवा राव रो बैर मांगां। केसरों मोंय बागा गरकाब करे, अर सेहरो बोंध हलकार साथे, अमर रो बैर तीजे पहर उगरे, बलू ने आगरो हुआ बाथे। पटो नोंखे परो साह सूं चटापड़, कोम रो कोट मोटो कमायो, बालियो बैर बैरों तणे बाहरू, अमर ने मोहर ले सुरग आयो। और इणरो एक दूहो भी है के, बलू कहे गोपाल रो, सतियों हाथ संदेश, के पतशाही धड़ मोड़ ने आवां छां अमरेश। के अमर सिंह, पातशाह रो धड़ है जको पूरो दल मोड़ मारन म्हें ही आऊं लारे। उणरे बाद रे मोंयने एक अमर सिंह रो कवित्त इण नाते ही प्रस्तुत कर दूं। अमर सिंह बड़ो वीर हो, आगरे रे किले रे मोंयने जिण टाइम में लड़ियो, उण टाइम में उणरो प्रिय शस्त्र हो कटारी। कटारी पाव भर लोह री हुवे है। इणरो एक दूहो है, कियो शस्त्र किणने प्रिय है। के कटारी अमरेस री अर तोगे री तरवार, हाथल राय सिंह री दिल्ली रे दरबार। तो कटारी हूं अमर सिंह जिण टाइम युद्ध करियो, कवि कह्यो है कि अगर तलवार वे खने तो आगरो खो ले। उणरो कवित्त है, शाह को सलाम कर मार्यो है सलावत खान, अर नेक ना संभाल्यो बोल कीनो ठोर ठागरो। केते उमराव मारे गिनती ना आवे जाकी, खेलत शिकार जैसे मृगन में बागरो। कहे मनीराम गज सिंह के अमर सिंह, राखी रजपूती मजबूती नव नागरो। अर पाव सेर लोह से हिलाई सारी बादशाही, होती शमशेर तो छिनाय लेतो आगरो। कवि कह्यो, पाव सेर कटारी वे, उणूं धाक मचाय दी, अगर जे तलवार वे खने, तो आगरो खोय लेतो। ऐसे वीर, बलिदानी और स्वाभिमानी लोग थे, जिनको बार बार नमन है, वंदन है।